Prcham sa rang Kchiir Laaika va Joshua maa 23. Pau bule. Mṭutna tha Joshua pau arvui. Malam 1. Mukpu ngi Israel nau rek hin mmaan tukhul da kpal kipting mii rek mkheng thungki kurnga pilam da mkha roi sot dele Joshua ava kum sim nem da der chda. Malam 2. Joshua ngi kuk sam da Israel nau rek mkheng kver mii rek, mlu kurthuk mii rek, kurkhel mii rek le nong mii klin rek mkheng on theda mhin inni theda. Tunva nei ya kder champing kum sim knem ma. Malam 3. Ungu naan tummi klok paam pii rek mkheng hin naanni Mukpu Rinpu nong klot ava adu dei dok in mleija naanna Mukpu Rinpu ngi ral adu tuduk piik in. Malam 4. Asu en sati rek ktai thu nei paam arau adu kthem piik dok in ral tuduk mlai klok paam pii mii rek tuduk dok in Jordan thungki ngi kni tlak na ktong ki truwn klin klung ral adu piik inna adu kthem piik dok in. Malam 5. Naanna Mukpu Rinpu ngi adu suk in kia mdil tha namdul dan le amai inni kri nthom pthi lam ra ungu naanni Mukpu Rinpu pau rel dil troi paam inna pas naan di. Malam 6. Ava leiji Moses nowlam laaika thun du piit dok ava knet ti arpom in ram kheng ngi adu tlot atlo dei san naanni lam lele tha dil kinle da man. Malam 7. Tidi ta hava klok paam pii mii rek angtri ka am dat rek tu kurchum man ata mmaan rinpu miing nga aner thu ni thuk lit mso ata pauna dat ruva theda ktham man ava sop lou man lu buk kubuk lou man. Malam 8. Pdainu tunni ngi adu tlot in lulu ngi naanni Mukpu Rinpu hin ipop mel sa. Malam 9. Mleija ru ktang klok paam pii mii rek knem puk Mukpu ngi mdo rei piik pthi dok ungu naanna tunni pha thu kumi khat le ngi ari pkhan psang in me. Malam 10. Naanna Mukpu Rinpu pau rel piik dil troi mma ngi ral aduk piik inda naan miilai khat ti mii pun khat rei pun thom in tinu ral adu duk san in. Malam 11. Ava leiji naanni Mukpu Rinpu vonsat adu lo naraan ktra ngi tup ikursut dei san. Malam 12. Naanni dil kinle lung da hava klok paam pii rek thungki kring ptri naan thungki ngi kpal mmaan tu in kni kal ksoi tlo da mmaan hin ki snu rek anu mei rani lou da ungu naanni mmaan hin anta tlo da am in bi. Tiden preva Mukpu Rinpu ngi klok paam pii rek ka ayu rei chi piik in ni me. Pdainu mmaan du punsam ktang thu kmen tlit snandi ksung arlang san ti dan le amik thu ni trling ka am sra ungu naanna Mukpu Rinpu du piik sa ktra paam thungki kdong da ti aklo ran. Malam 14. Ungta tunva nei ya hava dulti paam thungki ksun der der champing ungu naan akheng inni plung ril kuk thuk ki adu dei dok in tidita naan mlei thu Mukpu Rinpu ngi pau da rel dok pṭha nong mkheng, nuthlot ma khat le am me, dom kheng la kurkhum tik ki tlo dok da, dop tham do khat le am me. Malam 15. Pdainu naan mlei thu Mukpu Rinpu ngi pau rel pṭha mkheng do kurkhum dok lulu ngi Mukpu Rinpu ngi dot piik sa in hava pṭha paam thungki alen thani pṭha ma mkheng plung ra. Naanni Mukpu Rinpu pau rin na ma pau tum lek da, thlok rinpu rek hin chet da, ava sop lo da, lu buk da, lu abuk chaak inbi, audil thangva naanni Mukpu plung thit sudu snandi, ungu dma dopi chaak dok pṭha paam thungki kbei set ki dong snandi. Hava le ma bang tunni ki Joshua maa 23 prcham inna tua hava Kchiir Laaika prcham kri asa kim ke pan pungi sutana ki chan se Jisu nuna. Amen.